Hello, Ojā. Good afternoon. Good afternoon, good afternoon. Ais, i Ojā Bakmi kali vākahai khala da ngahān kapamda, masāpaimada nali connect sālāk kahaina aja ya. Kachishong vāpamkahai khala da ngathingpui. Ai, haira. Ojā, inala, inala, ai Facebook li athumbingna live kha zatmilu da hāngjila. Kha, laa kasābingva zatser haira. Kha iva mazatna da mina complain chungkha da hāngji. Kha, ipāwui masākapai leijila. Ipāwui mi yangda laga miva azak matheiakha va, inspiration chi kachi eina rāra. Miwui zakmai chili yangda laga, khararchan chi hi, hi, hi da khararda. Kha chi maningakha hi ngahongli da vāmatuipam chi, imang chi ot sho. Chi ina live masāmingai jidala chi. Acha, chiwui kakhalatva aja hi ina Tangkhulnao katonga onngailada. Exceptional na ya hi a. Ais, ringphā changkha da aja ngasotnao kachungkhana Ojā Bakmiwui azakmangla theingaiya. Ais, Meisumli kha khuirālu jo, kashi kaphā paola kha hāngmiranu. Shimvākwui kashokzangla nganāngaiya da hāngra jina wo. Chithāda, thāda Ojāna shimvāwui kashokzang pao chila kha hāngmilu jo, thāda kathālikhala situation nao chi khararchanla kha nganāngai kahaina ithum hi. Ai, shimshongwui kashokzang hi a, thāda ning ngasharnā luida, ithum khalatta torture sāthāluidala ya. Kaja, khukhul mamkāngasakthu, ya. Aha. Arui teokha relax sākahaina chonchang chili thāda makānva hi thāda masāngasongarok thāda chotlāk eina thāda leila. Kha aja iliva thāda kathālala chithā sālala, kaja khala ya akua kai, tum leokida, ithumwuiva cat maleila. Thāda akua eina khu eina leak sākahai chiva. Zambingla zam samphangser, ari araibingla samphangser, shongshong zam normal life, thāda, laga thāda pan sākapam, lockdown sākapam kha alungli samphangki ji, pa samphangser da hi a. Thāda ithum shongva, kazātla marārang, laga thāda ngachingchan mai sālaga, lei sākhui khavai sāhaira va ithumwui aman kakhaika laga thāda hi a. Da kalam hai yo, ina, cha. Ithum lam. Ai, kathumwui vang kula mahaidala, kathāla khi. Khalei mai, thāda hi, thāda mi kacho chang atamli samphang phei sā hi ha. Khiva mi kathi kharing sāpamdalei, kathumla hi masākhuimara se. Da hanva, khi kha ithumla eina, chieina ningrā hai, ningrā ke. Hanva khi eina sāda leikhala wo, hanwui khararchannaola nganāngaiyo. Ai, iya, thingnā rahai chang mashaidala. Kha aja hiliva, aja hiliva. Thingnā rahao shai phai, shai phai hi. Aja thingda. Complexion kashok ngai ya. Thingnā rahaowui aman kasak hi. To chi no, wo. Kaphung eina Nanapur kachihoda laga. O, khikha, tumla phutro, khikha thingnābing, khikhabing chiho kathā hili saklāk eina kakhui, achimangna, katei atamliva saktamkhuidala. Aruiva tampakla hi khukhuli rāyaomida, longnao rāyaomida khalei. Thingnānao khuirākhami, ningshikhami hi a. Pai sāmon eina khuirākhamili langda khalei ya, aja hi a. Ais, ningyāng khalei ya, Nanapur phungda khalei chi ya. Da, ai da jen ina phaning jina, as, okathui rang okathuilaga, thingnā raha khikha masākhavai thingnā rahali appreciate sālāk eina, shaiphālāk eina, yamlāk eina shaikhui aja hi, atam hili da, hili leimara da phaning jina. Ina sai phaninglaga, hi mikumola apply sākapamna oina. Thāda darkar sānā kahai atam chiliva, mikumo khikha makhaningne da sākahai leidalei, kha thingnāli saktamkhuila. Ara sākahai maleithu kaji eina chili thingnāwui aman sakthei thāda, okathui hi themthang khamei khikha sāla, ichamchamlāk kahai mibing aman sak hi, matheisā, aja hili, o, da mikumo hi thāda, no, darkar sāserla mo, hi atam matuila mo kaji. Theikhui kapai ta leida khalei ya, aja hili ya. Thingnāli. Ais, ithumva, atamla kala. Hishongva, alu eina dal chi hotnā kapamna, Nanapur kathei chi ya, hishonga, mai haokahaina ya. Ai, dal Nanapur hi ya. Ningkachai sākahaina ara city li pamda khaleibing chila, Tangkhulnaobing chila, ya, chothaira, chothaira da hāngserlaga, dalva bora, bora eina khumhaida lei jo. Dalwui azak ngam la zit la ye. Ai, kha, ya. Ai, alu eina dal hi formula kan ngai de. Kahang hi. Oh, acha, acha, acha. Dal chi sāwui mong eina hāngngai ngai yang, ara. Anganam ai, kha, sākapam. Thāda zatli thāda pupailaga thāda. Ithumwui hi ara hi. Zatli zat kazat no. Tam ba? Ai, chilāka, chilāka. Han chang na ra ithum. Ai, chiwui situation kachungkha leingarok lei. Kha nawui ayawui sāvā kharing mui chi kathā lei. Ai, hiwui, thoiwui kong chili siva ungtai jina, da thākha shokyanglu jida, shoki jida la ji. Shoki da, but, mei thot, ngahong mei thot, nganai da sāng thum khai la makhalei. Laga vānaobing china, ka airgun chungna, da kapai ka, kapai da. Kateokha vang, kateokha vangnai kava, pat pai, pai da clear hi. Shiri shirao clear hi, kapai ning pam da khaiti ya, mi chungna zatdao mo. As, chithā zam leira ya. Jina, ila, da, ila malung zanglam jim no wa. Mapang mo. Jina, ngahong ji ungta ji, da ngahong manao mo, jina. Vānao ji, da, vānao kapi yangta ji wa, vānao akha pi sā ji la. As, nongmei khangkalaga kabaora da sā ji, ka awui kapi mong jinglaga, ithing wa, as, mi kamo na thāda leishiri pi jilaga, thāda, mi ashong ra ho shong la, vākap thāda khai thā ji, phaninglaga, da hi akhama, yinglu, awui arui la leisālu, da anaora leisālu, da, makaplu ji phaninglaga, makaplu ngai da ya. Ais, leishi jo, da, ni horta tin fish kong ta khum, Ai, ringpai jo, tin fish ringpai. Kok ta hung shai lo, ung pom om. Kha, ramshong va, ot khim mei sat lek lo war hona. Ai, khi sar la hi table nao chan pam. Khi ka thāda handicraft wui otnaobing khi kabing sā pamlaga, kapam hi lam, ning kapam kharang na. Laga arui hi, pan shoi ka ning hili pan na jau kida khi ka thāda long term plan akla masāvāngai la pam thāda. Then, shoi ka va, ot chi tekam te, leisāki ju mo ai ne. Thāda, ai, pan kashong rai pam thāda la ka. Sho la khi lei pam ri ji. Pan sho ka khi sāki ji do? Da, mong ba li va, imam nim ne, mi chungkha hi pan, hi lockdown ni sho ko, sho, tim sang pan sa. Pan sho kri da hor cha, khi pam sar. Hotel ni pam sar ta lim re, a kai khen na, a jang. Ya ne, ta lim re le, ta sar sam re, ka arui, jang shutdown sa kai ni. Ili phen laga, thāda, ot manga tik hap khano mi kai mo ai pam sar khrek da lei wa. Pan kasā lak ta za khi. Lei, khayak yak kharjan va khalei lei ra sai, kharjan la kang nangai sai. Ai, ai kharjan ni kali hapok la kali va, tam sik le pham tam da, thāda pan ni chung, lockdown ni chung ai da wa. Ai, thāda kharjan nganang ai lan lei lei ya. Ai, shimshong ba hiya, hishong wui kharjan hiya. Ara, mibing hi lockdown sā jaina, hili akha lam pam. Shim akha lam pam lo, ngahongli cha, sā de de ya. Achon da i ngahong ka jino, ngahong ka jaina. Iva, thāda just, thāda ithumwui ngahong hi kayākha sākhyang ai ruk la, kaji poppy lui khwa la, marao mo. Then, kayākha sākhyang ai ruk la, kaji survey khwa san da, then, kaji, ji za di da ap, pa, ai. Ini, ini. Sabing na shim ung, ithum ba na athum ung, ngo seng de la. Ai, arui chim ma seng na du ju ko. Che. Ai, ithum ya apam mi che pam de de la. Ithum na chong ka sabing na ka ung da jang. Ka ji di ka je. Ai, ngahongli mi kachungkha ngo zat da le ni ya. Ai, chai le ya. Ta, hi kharjan hi, alu jang va. Ngahongwui shiri shira, chiwui khararchan mang da, shong thāda kasā rai da, hiliva lockdown sāi laga, ka hampam laga. As, ojāwui ngalākhuila, ajakum sakzaora da pao shāmo, kha lockdown hina kathā liklo progress nao ja. Vai lockdown hina upa em le laga ya. Trend trend ja, ya, la pute mu ngai upa ngai jo dia. Hina. Ta chine, ta chine aja va thāda, chatung sa va khasa sa ji sa la la, va bai lam le tu. Hong, long nao na kham ka, ta hi ara hi long nao na, ngalākhuili le interfere sākahai ta le, no kahai ta. Long bali, long bali va pen kaya. Ai, thāda, hi shong long naobingna, machang chang lam rak ji order shok sarai da ra va. Machang pai tu la hi, ta je na ithum shong sa le la personal, thāda, journey li la, thāda, drug, no kahai ta hi, la ka ta hi. Ya, ka shimo. Ngahong kathāli tet ma pai mala. Ning thar lai ai na ngahongli tet ma ro. Ai ta, va pai lak ya, chon da chi le shim kha ithumwui mirin phuning da awa yu mirin phuning da chi le shim. Kha ri jin da kha ithumwui va, ara kachung cha hi thāda, ngahong machang pai ji da thāda thina ra hao ya apam pa, kura khai va chang khriau da, ning pa hi thāda, divert sao sao ji da ji. Da, ngahongli date kasā mi kayākha thi sanghai ra. Ai. Athumla church na sha sa chungmi laga da, ta sam da laga. Ngahongli va chang khriau, da, sui lim khang khriau, yang. Da, tamang khriau, da. Na khararchan mang la ithum va. Kongra, khayu bamli ka boarding wrong ne ji ji. Aja ili phuning ung da lei no. Ai, ta chi lang me hi. To, ithum 20, hi. 2020 va, mazu da ra lui ji jai de. Ai, hi arui kaji, aja hi jang da. Aja hi May. Yang? April, April. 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 Apai, jang haba chu laga. Chada 2020 li chada mta ra le ya. Ai, ina thāda set sa khai ne ve atam. Coronavirus wui vaccine so ga, hila kan mau jai de. Ai, mo kan pain ra corona nam thing ra jai de wi ya. Ta plan nao je khang na ying pai se. Ai ya, long shim le hang sa wa. O so ki ji se ya. As arui wi no wi, shim no wi pai da ai yang ga as sa ga za wi ba man da ngan sa ngai thal go. Kaji pa da. Ai, nawui arui shim nana arui camera i chasat lel ka thei da ja. As reception wui vang mathālai nang ran sang hai thai ra. Ai, chibing vang, thāda arui hili, iwui special guest bing vang la, sam khai la, thāda, chili athum wui sam, sir khai ndi hi. As program ma bra, fit and gop sang khai thai mo. Fit ne, a chu lei mamang le atam chang pom dim de ya. Thāda, ngala mkhui fumra, mkhui fumra da pom hi ya, thāda, maram lei da set sa pom mo khi ka, athum ka tang huna bing na yek pom jim te tu da, o, arui la mkhui rung ji, arui mkhui rung ji da pom da, ya ina khang, athum tang, ya ina khang, ya ni tang hung la nao bing ni hang, lo tum fu tum ra, dan tum ra, rai re, dan tum ri. Futi lo, futi lo, jikan tum malung katung laga, thāda khikha makhaning la ayong sang pha laga, court of la ayong sang thāda. Mukhanang lang lo, ya. Thāda, zingkum na rarman sa la, thāda, sai pom lo, all road li, thāda, Shaktiman khung rai lo, ji, ina si hang jin wo. Ya. All road li, Shaktiman khung wa la. Mai, as, ai, lei shi, lei ning lum, lei jo. Ina wa Karim za tura da ping ra ka da la thing phung ra sa ku sau ki. Ai ta aron ba. Yang no mai sum la, ini mai sum la online ne na sa da klei ni le he. Ta online ne na la online ne na kup sang bai, kup sang hai le ra sa. Ai, thāda, officially thāda kahāng pa ji thāda, phone li mahāng pam ngai mdang ji mai da. Ato ai, ata khikha ka cheti na wa kupsang pa ji kupsang sao la se. Ning nung zang khat le yao ja ya. A pai khi li ning nung mai da khi le ri ya bre. Bre, aju aru bre shipping na thāda, Vareshi sāman laga, kaikhava, ya, ta arama, chi hi rani ka marani, marasā tu chi chong, kajila tra zan ni ta. Ai, ai, chila ke. Ya, na ringko lim the, ringko. Ai, thei, ringko thei, chang thei, thei. Ringko chang mun hang pam ja, ta, hi akha mai tum hi, ti kring vare shu, o ti ta sāsālaga, chi ja ni ka ting lam ka ja, khi ka rum le sa chi, ko ma ko ko shu ya. Ta, kai ko chi ta le, pin ka, ithum ma chili lang kar da shishang pamda ithum hiya. Ai. Aja hiya. Lak kho di maram hiya, jena. 2020 va, ya, makan va ro lui la pai da khui chao le. Ais, ojā hiya pura. Yu, tada history na vai, mina va 2020 li sakza hi postpone sāda lei ne le hiya. Ma. Ot katonga no thāda lei, ojā na hili sāki jiya. Ai ya, ngatei lak le ko. Ya, aja le sakza mong ta ki, ban ta le ji ko ba. Arui, sakza li ra ki, di no ma sang ki. Ma la ya. Laga handshake la masam ra. Ni la. Tada, he, ma sang sar laga tada, da sar laga tada. Kai ko ba, mathi ngai la ka ji ping ki ka ning sha la kai ping ba, atum sut ki ka atum mui ji la tada. The administrator la, protection na la jel sut sang uli. Ai, ara iti, hi, ai, kha ju li, kapha pa na ba, ya, ithum khang jau sut pa him sang la, ithum mai, aru, aju ka jati pa wei, ki jau PP E. Hi, chi pa, PPE sut ji la. Chi sa, ya, aju li, chi sang se. No, best man wing la, PPE na, best man ra jau li ya. Chi sang se, administrator pa la, chi sang ki ni. Ai, ja, mi ya. Ara, kachon la khi vai mi lu, ara PPE sut vai mi ki tau le. Ai. Aju, aju ile tada, honda, ya, chai jim le. Mong sang rar bing ba, itam ba, no isa ka video hon lu le, ja. Aju hi thot hi rai sang, chi rai ra ba, hi, phasā na tada mong rum rar sa la. Tada, aru hi video call line tada, oi, ta sa ta, ta lei ta, zang sam lei hi. Ina hāngkahai ni, Ukhrul wui, Ukhrul li la, self style ta da videographer bing la matik cha da claim ta jang. Ta amok ka be la yu cha da, then video camera sing la chung ong with the ina, chi thong wan ja pura ta thum thum lo, kling sar lo, kling sar lo ta. E chong hi telecast sang ro ki sa la ka, sa se ki ina, hāng sar kahai ni wo. Ai, che, ka ina kham chu ba li, ara PPE sang sar ro. Masang sar, khongkhai ba je ka ta participate zao ki jik lo ji ba je. Tai yara ithum mang pha ji le ye. No, ara, budget ya le ji dong, safe side ri ya. Aju ba li ba solid food, solid food mu mi bro, li mang nyao ki aju ya. Yao ri ba le ya. Then the straw na ka sang mi le ka ta. As, ya. Yak tala ya saksa ya. Aju saksa ya. Iya. Atam amak se dimra, katat na tatam, kan thui ngai, kan thui lo, mu kan thui ngai, mu kan thui lo, ya. Atam amak se ro dimra. Ais, ringpha ungai re, ya, ithum ungai re. Ya, thot khalyang shime ya. Centenary kharāli, hina kamar me au bai da. Hina kamar me ne ya. Mi ba, okti sepsi server bing jang. Wave li tongki ji bing. Okti wave te kam te jingkum kali thot mi thot li, ak shimang kung ji li, ka che thi pao ki ji. Ka ji li tong kui je ka ju an ming ji kui la ka thiao ka ja zang tong mi li de kui de. Ai. La ka a ji ithum na, ji li thot ka ak li sa da, mas, ithumli PP suit sālaga sāsāki ji pi kiban mu zangai li. Ai ta ila tauran si bavuli hāngga si hospital na PP ji khuilaga tauran nila unglak vai sāro mo. Ai, chi thalak lu jo, tada ung vai sālu ya. Kachungna mung rarla, tada ithum khamshitbing, ishi mi shap nga shat ru pa, tada nang vai sāsi ya. Ka shap nga shat ru ki permission ja, ka thao ki jing le. Ai, chieina sāsā om reina. Dam wui luk chili sāki chili tao la he. Mi chungda chānki chao da. Ai, hiu, thoi yu en, kashang mai ka chili, apa mak le ya, ya. Kachip kavai. Ta meeting shini shi kava, pam kapai ne. Ai, ringphai jo, ja jo. Kha, tangnao, ishong eina, ungda khaleibing, kala ungkida khaleibing hi, city li ana kuisāra lei hi. Khararchan sāsāra ithumwui shokzangva na theisāda khaleina da. Da, khi mamai hāngngai liklo. Kala ayarbing, ayarli lockdown sāga, kyang azak matheila, hapta manchila kachāng akha, ngaleili phei mana, phei matānaila pamda khaleina da ithum hi. Ma. Da, ojāna share sāngai, encourage sāngaila leisāluse. Ai, aja athumli mi angailak ya kaja. Thāda, kashikala, ayar mashok ka mpamla, mpam theila kapam kasā chiwui eina, aja hi thāda, kachāng akha khani hi, quarantine dala mashokla, shimlungli thāda, zat mahāngzālaga, laga zatla chila hāngshai phalam ning thāda, tal alunao chi hāngshailaga, kachāng akha khani thāda, sai kapam kashap e, talent te ya hila. As, ai talent te jaorara. Ya, hi mi chungna khangshap nimne kha ayarli zatda khaleibingna theishi mangao da, kashok kazang hi phap tao da, ai, da, khangpong shap ne, jila. Ja je, ai, athumli ila miss makasā nimne, ja je, lockdown hi maleisāsi je, ithum hi mashola la, konungli ithum hi ngarumlaga, program sārumlaga, hao eina pamda leiki, te kaji hili, hina kazat hina maram sāda ithum hi la zala eina hai kai te da, athumli miss sā jila. As, miss sā jao kai ne ya, ojāli ya. Ma. Ili message kachungkha rāhai ne ya. As, ojā Pakmikli vāhai khalei ya la rāngasaklakse da. Laga Facebook pa kala nawui ojā Pakmili live rālo da hāng, ili message ngateida kharā zangda, as, chieina ai hiya ojāli makharā masāpaimara da hāngphalungra da contact sālak ya. Ai da hi da khararchan sāpava da sāpai dala, ya. Kha hi aruila, hi vātkarfe hi ningli kungdokli, namang theo mo. Akui chungmei, idea chungkhamei da. Da, iji naongarābing chili supporting actor wui style na rāngai kata ra. Ai, aja wajibing chila pamsarsi di phamei ki te. Da mi chungda theida pamkava da, chiwui khararchan da shok ji. Na kahāng miao ojāna la. Da, live marākhangai nimne kha, mi hi arui hiva distancing hi maintain sālo jaoda, hi ithum pana, atang ai tang hunao tong shimli da atang ai sāpamlaga lumlao sāmachak thaora jang. Ai, kha chila, iwui pa hinava da khanganaiwui, nganaida pamlaga kasā ayur sāwui da aja distancing maintain sālo ji, iwui machunna da. Ai, mashunga ojā, mashunga ojā. Kha chi kaikhanava, as, lumlaore, kha ipali matuishak lei ji, jang, jang, ai, mashunga. Ai, thāda, yaruina thāda, chithāda po sālala, chithāda hāng sālala, khi upai lei, ajali masāpai tumla, thāda, sai kapam hai ni. As, azak mang katheila, ninglum hai ni ya, ojāwui azak katheila ya. Ai, ai, in fact, ya, ithumla thei hi, Guwahati kahai thāda. As, ojāwui azak makathei je, as, tanglao chunga, katonga, live yanglaga, ta, ojāva khon masāthur kali vāhai kala se da, ngahānsar kahai na se. Ai, chi thāda de. Ina, thāda on a serious note also, laga nanla thāda, ithum mi khaungbing hi, ara hiya, sorong saida ungchinda lockdown sāhaiakha ot makhaleila, chungkha leihai na jang ot masākapaila. Ma. Khi ungsā kaphā niklo, apong phāmilu se. Ai ta, otpava, ot hili kachungkha leida khalei da kathālala otpa hi, iram shongpa hiliva restaurant li ot sāki kaji hi vaishi dala. Kala hiliva iram Ukhrulli restaurant li pamki kaji hi vaishilaga Mumbaili pamki kaji, Mumbai restaurant li pamki kaji vaishi. Da chiwui khangatei chi, kateokha chi phap tāra, kaja, otna jiakhava apam makhailu, ningla. Yes, yes, true. Iramli runo, miramli runo. Da, ara athum pana hili unglaga, hi ara iwui resort naoli, receptionist, la khamathābingli ina, iwui resort naoli, nathum receptionist rāsālo chi ja. Ei, ya, tsikre mashi sangjilu de. As, sāngai ora jui le. Iya unglo jin da shi de, shini chatli ot ningai de no. As, ojā, ta hi, ning, Ninglumar ko. Ta hi, ithum hi, hili ungsāla, ungpamlaga, ichāwui ot athishurda, talent chi athishurda, ichā chili kathāda, ungzangshi, ungmachingshi chiya, yes, phāla, yes. Kha, yes, ara chili, restaurant li zangsāpa chinala, hili unglaga, DC office wui khikha, clerk ta unghao, da kaja, chi khi samphangmara chi, nthamla. True, true, true. Chieina ichāwui, thāda sākathei chi, eina ungphāshi chi, iya leisākapra da hānga, thāda, ithumwui mibing hiya, farming liva, knowledge tak leimi sāda farm wui einava, aja hili mi okathuina, thāda, ithum farming li, thāda hanungserda khalei atam hili, ithum pānava, ram, no, ram hosarala thuihai. Yeah, arui hi, yeah, chila, ai kajipava, kashan jon makhao toda ni yorpak singlaga farming wui khikha ungsāmningsāla, akhui tokainala, ungreokpai leila, farm ot. Yes, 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 yes. Thāda, leikapya otpa oja, hilila, Ukhrul lila, ot miki kaji mi, ina kathei mangla kajita, kajita, ashim kathā shiniva leidalei. Ai, ninglumlei, da ungngaidalei, chiya. Ung thāda chong, nawui jaina, nawui hi gateway sāo mo? Nawui hi. Ya, nawuili ungkhanlaga nana chili, kateokha, thāda, athumlila, Shortlist sālaga. Interview, chi kha sālo ne, laga sālaga, masāpai pung kibing chi, thāda, ki, kathaora ja, mi ura kha lungli, chithā zangmulaga, kha sāpaiki bing khikha bing chiva, hi recommend sālaga chong chi, ya, chuda sāsa. Ai, kachangkhat lāka. Ithum shimli pamlala, ayarli pamzanglala, ithumna ningzingda sāzangakha, ayarli chiyākha hotkhana yākha shimli ung hotnazangakha, sāda maringpaizangra ja, ringpaizangkhatra ya. Ai, thāda chino, ayarli hotkhana chi, hili mahot, hili masātleida. That's true. Thāda china, ot pānam nila, kui, ka ning phaning pānam da. Yes, yes, yes. So true. As ojāna atam kasāngkha milaga, thāda ithumli azagras thei kharchana sākhami kala ithum ayarli pamda khalei shim mashoklala haida, nathumwui akhon kashā mangla ringphai da, request sāli rākhami vang ningshi zangkhat haira. Ringphānai ojā. Ithum seihā sāmingaroksa ayarli pamsālala kala hina, pandemic hi, improve sāsangda ithum zatung zatpai sākapai atam tharanli, masoilākla yaorāsālaga ithumli, nawui service hi miluishitlu. Ithum seihā sāmili phaningaroksa. Ai. Ai, ithum hi samphangshonrai jang. Yes, yes, yes. Aja hi ithum hi, hiwui kachot kachāng atam hi kānhailagala. Arui hi kachot kachāng hi kānhailagala, hinala, kānkahai lam ningmana. Bible li kahāng thāla. Sai, hi kachot kachāng haophokna jinda. Ni? Yeah, yeah, yeah. What good for the here? Then, hiva thāda, movie mahaophokrang kha, thāda trailer yaokha hi, kaji theimei hiya. Trailer. Ai. Ningla. Chila kai chitai, chitai, thāda, chitai, ja. Kala aja ithumna, aja atam chang hili ithumna, phaningki ja, Bible li kahāng, akhama khi zārakhala, akhama khi mangrakhala, kajiwui vang ithum malung maringlu, kaji chi kahāng chi, Jishuna kahāng atam chi, phao kei pui tinghailaga, kala kashak kazā store sāsārailaga kahāng, chi situation li kahāng maningmana ya. Nthamla. Yes, yes. Thāda chiwui atam hili ithum alungli, longnao eina khangachon rāthu chi, kala shimkhur eina masamphangthu chili kashak kazā hi tāngkahai atam hi, hili. O hili apply sāki kaji version da. True, true. So true, so true. Aja hili khi mangrakhala, khi shairakhala chiwui vang malung makatunglu kaji aja ithumli phaningkhui kharā atamna jida. Chieina aja hili, ithumna phaningkhuisa, ithumna kashak kapai kayākha thāda rāsālala, Vareli chihānlaga, akhama khi mangrakhala, khi shairakhala kajiwui vang ali chihānlaga ithum hi, aja kachot kachāng hi makānthuihaosa kaji hi, hāngngaida khaleina ojā. Cho, ningshi ojā. Ithum ayarli kapamnaobing dal shailaga, alu shailaga, ara thao shokhaida khamong phit kahaiki kaji kazang seihā sāphaningunglu. Ai, ya, ithum hi, shimli pa, sāida pamlu, tāmang pamda khaleibing hi. Hila, kaina kahāngna, yaokharā tong makhuilu. Ya, thāda, chila kateo teo shailu, thāda yaorai da tong shai pam thao. A thao ni sului khamao ri ya. Ai, city li khamong la kati di naon da ya. Kai kai khaba. Ma. Ngaphit kai ki ji kazang ngai ni jila. Ai, mashola la kachi shinaobing chungmei zero ko. Ai, da ringphai jo thāda. Ojāna thāda, city ayarli pamsālala, Yamkuili khararchan sākapam kayāng, Mashanphungli khararchan sākapam thāda, thāda sai theilaga ringphai. Cho, ojāli ningshi nishu changkhat le, Konungli leidakle. Konungli pambingla salam khangmi sāra thāda. Cho, cho, ningshinaire. Ningshinaire ko samphang ojā. Lui ruma thāka. Cho, cho, samphang lui, okay, lo sei. Cho, samphang lui, cho. Thank you, Okay, thank you. Okay, bye bye. Bye.